Шьыжь бзиа, ателехәаԥшцәа, абзиара шәымазааит зегьы. Иахьа ҳазлацәажәара ҳҭаху аԥсуа ҷкәын. Аԥсуа ҷкәынцәа, арԥысцәа, аԥхашьара зырҳәо жәдырума? Ашәара зырҳәо жәдырума? Шәара ишәхазны ари адунеи хыхь шәықәыз ижәбозар ишәҳәашьоит. Шәара ҭаацәак шәатәуп, жәлак шәатәуп, қыҭк шәалоуп. Иахьа аҟалақь аҿоума, иааҽак аҿоума, шаашәырбо, шәыхьӡ шраауалоуп, ақыҭ шәхьааҭыҵыз ахьӡ шырҳәуша, аҭаацәа шәаазылҵыз шәаб ихьӡ шырҳәушоуп. Иахьҭа аҟаҵашьа шәхашәмыршҭлан, ишақәнаго еиԥш шыҟашәҵала. Ҳаи, анцәа уникӡааит. Уара, узҷкәында уара? Сара Хабыгә имоҭа соуп, Азелба исыхьӡуп. Ҳамидан уԥоума? Аԥсынҵры умазааит, аԥсынҵры анцәа иумазааит. Аиҳабацәа пату рықәшәҵа. Аиҳабацәа пату рықәшәымҵар ихәы зынгьы шәхарбушам. Аиҳабацәа пату рықәшәҵаразы ҳәа иаҭаху, ишҟаҵара аҭаху жәдырра аҭахуп. Ижәымдыразар ишәазҵаа. Аиҳабы дыхгылоу аҭаҭын шәамхан. Аиҳабы шәидтәалан ишәымжәын. Аиҳабы амҩа даналацо имҩа хшәымҵәан. Аиҳабы днаҩса шәтәазари, аҟәарда шәықәтәазари, шәаашьҭышәхла, шәҩагылала. Аиҳабы дахьгылоу ажәагь шәымам шәара, ажәа шәырымҭацкәа, иаашәазымҵаацкәа акарала. Иҟашәҵо закәи, узлоу закәи ҳәа акы рымҳәацкәа ажәагь шәымам. Аиҳабы инапы аншәкы, ҩнапыкла ишәкы, аиҳабы инапы ааимрауцкәа шәнапы шәымрауын. Ушԥаауа уара иумҳәацкәа, иауеит, бзиоуп, уара узҩада шԥаауа аиҳабы ҳәа шәазҵаара аҭахуп. Здравствуйте, ребята! Здравствуй, не знаешь, свинья! Тьфу! Шәажәа иазыҟарҵарныс ишәҭахызари? Аҭоуба сҳәоит, сцәҳаны сан лыхьла ҳәа, шәцәҳаны ус ишәымҳәан. Ахаҵа иажәа, хаҵа жәа ҳәа иҟоуп уи. Ахаҵа иажәа иҳәаз иазыҟоуҵар аҭахуп. Ауаҩы дхаҵазари, днагаӡазари? Ауаҩы шәан лтәы аахәаны, ҳан лхьла ҭоуба сҳәоит, саб ихьла ҭоуба сҳәоит ҳәа уеиԥш ажәа шәымҳәан зынгьы. Ауи еиԥш ажәа зҳәо ахаҵа, ага днагӡаны дыҟазаргьы изыхасҵошам са. Иан лтәы азхо, иаб итәы азхо, иаҽакы азхо, исыздырам. Уи зынгьы изыхасҵошам уи ажәа. Сара ахаҵа жәаны исҳәоит, абри абас иҟоуп шәҳәар, иуеилгеит, абри ахаҵа жәа иуҳәаз азы ҳәа, иакәымкәа рҳәаз, абас ухәдыркушашьаны, ишаҭаху еиԥш иқәнадыргәышҭыр. Ишәымҳәан, ан лтәы ашәымхәан, ан лтәы шәахьымсын. Видал, что? Старинный камень с рисунками. Врёшь. Честное слово. Пату шәықәырҵара шәҭахызари? Хәы шәзырбара шәҭахызари? Шәхы ахәа зыжәба. Шәхы ахәа зыжәба, аиҳабацәа рхьыла, ишаҭаху еиԥш шыҟашәҵа, аиҳабацәа рхьыла, еиқәнагам ҟашәымҵан, шәԥхашьа, шәгәқәа цқьазт, шәԥсқәа цқьазт, шәҟаҵашьалоуп, шәаарбашьалоуп, пату шшәықәырҵуша, аи, иара аиҵбы днагаӡаны дшыҟоу рҳәашеит. Абзиара шәымазааит, анасыԥ шәымазааит, шәаргьы шәеиҳбахушт, шәаргьы шәабахушт, зынгьы шәхашәмыршҭлан ауи. Шәымҩа реишаны, шәыԥсҭазаара иаураны, шьарда аамҭа адунеи хыхь шәықәзааит.